Гэсэрэй гурбадахи һамган Алма Мэргэн хатан. Нэгэтэ үглөөгүүр Гэсэр бодоод, гэртэхиндээ хэлэбэ: «Адаһанай мяхан хашараажа, ангай мяхан һанагдаад байна. Алтай, Хүхы уулануудаараа агнуури хэжэ ерэхэмни». Тиин Алтай уулын араар, Хүхы уулын үбэрөөр агнуури хэбэ. Гурбан хоног агнаад, нэгэшье ан гүрөөһэнтэй дайралдабагүй. Дүрбэдэхи хоногтоо тайгын соорхойһоо тарил эреэн бугын гараад гүйхэдэ, тэрэнэй хойноһоо дүүлишэбэ. Харин гэнтэ хажуу тээһээ шуһан зээрдэ моритой хүйхэр хүбүүн харайлгажа гараад, Гэсэрһээ түрүүн тэрэ бугые харбан унагаажархибал даа. Мориной хатар дунда хүйхэр хүбүүн бугаяа ашаад, гүйлгэн ябашаба. Ехээр сухалаа хүрэһэн Гэсэр тэрэ хүбүүнэй хойноһоо харайлгаба. Намтайн намтайн хахирна, нарин хуугай табина. Бүгтын бүгтын хахирна, бүдүүн хуугай табина. Теэд шуһан зээрдэ моритой шуран хүбүүн хүсэгдэхөөр шэнги бэшэ. Гунан гутаар дайдые гурба тойрон гүйлгэлдэбэшье, Гэсэр тэрэниие хүсөөгүй. Сухалайнгаа ехэдэ Бэлигэн хээр мориёо нэгэ шангаар ташуурдаба. Одоол хүйхэр хүбүүн ахигдажа эхилээ. Шара далайн эрьедэ шахагдажа ерээд, мэнэ баригдахань гэнгэһээ, тэрэнь далайн гүн руу элтагүйгөөр ороод, үгы болошобо ха. Гэсэр Бэлигэн хээр мориёо эрьедэ уяад, өөрөө уһан далайе үрөөһэн эрьеһээнь хумижа, түмэр жадаараа тулажа торгоод, саашаа оробо. Энэнь Уһа Лосон хаанай уһан доорохи орон түби байба бшуу. Шуһан зээрдэ мориёор гүйлгөөшэнь Уһа Лосон хаанай басаган Алма Мэргэн мүн бэлэй. Хүбүүн хүнэй түхэл шарай абаад, агнуурида гараһан аад, Гэсэртэ ушаршоо. Гэсэр Уһа Лосон хаанда орожо, өөр тухайгаа хөөрэбэ. Алма Мэргэн абхайтай танилсаба. Уһа Лосон хаан өөрөө Хан Хюрмасые залуудаа һайн таниха байһан байба. Тэрээнһээ гадна Алма Мэргэн басагаяа Бүхэ Бэлигтэ хүбүүндэнь һамган болгожо үгэхэ гэһэн хэлсээ хэһэн байба. Тэрэ хэлсээнэй ёһоор мүнөө Алма Мэргэн Гэсэр хүбүүнэй гурбадахи һамганиинь болоо һэн. 10 хоноод, Гэсэр нютагтаа бусаха тухай зугаа гаргаба. Алма Мэргэн хатан өөрөөшье ошолсобогүй, Гэсэрыешье табибагүй. Гэсэрые үлөөхэ зорилготойгоор батхаг хорон эдеэ эдюулжэ, ухааень үймэр болгожорхёо һэн. Гэсэр хэнэй хүбүүн хэн байһанаа, хаанаһаа хайшаа ябаһанаа һанахын аргагүйгөөр мартажархёо. Тэрэ үеэр Алма Мэргэн басага түрэбэ. Үдэр һаранууд үнгэрнэ, жэлнүүд һубарина. Гэсэр тэнэг балай болонхой, орон нютагаа, гэр малаа мартанхай. Далайн эрьедэ орхиһон Бэлигэн хээр мориниинь арһа яһан болонхой, арайхан хүл дээрээ зогсоно. Энэ үедэ дээдэ замбида баруунай тэнгэришүүл гайхалдаба: «Гэсэр хүбүүнэймнай аахилаан һаянай дуулданагүйл, Бэлигэн хээр моринойнь түбэрөөн һаянай замхаал». Гэсэрэй гурбан эгэшэнэрые доодо замби уруу эльгээбэд. Гурбан эгэшэнэрынь яба ябаһаар Уһа Лосон хаанай орон түбидэ хүрэжэ, Гэсэр дүүгээ олобод ха. Баруун хасарынь ташажа, бад хараар бөөлжүүлбэ, зүүн хасарынь ташажа, зүгы муухайгаар бөөлжүүлбэ. Тайгын хангал арсаар угтаба, булагай уһаар бэеыень сүршэбэ. Мүн бэеэ бэелһэн Гэсэр Уһа Лосон хаанда орожо, Алма Мэргэн хатанаа, хоёртой басагаяа абаашажа, гэртээ хариха тухайгаа хэлсэбэ. «Хари хүн харида багтахагүй, хандагайн сэмгэн тогоондо багтахагүй гэдэг зүб байна», — гээ һэн. Уһа Лосон хаан хүрьгэеэ, басагаяа, хоёртой заахан зээ басагаяа хүндэтэйгөөр үдэшөө һэн. Далайн эрьедэ гаража ерээд, Гэсэр хүбүүн морин хүлэгөө бэдэрбэ. Бэлигэн хээрэйнгээ амяа алдаха шахуу байхые хараад, ехээр хайрлажа, хүзүүдэнь тэбэрин уяраа һэн. Бэлигэн хээрээ шуран шадамар аргаар хуушан түхэлдэнь оруулаад, Алма Мэргэн хатантаяа, хоёртой заахан басагантаяа Моорэн гэгшэ голдоо, Мүнхэ далайнгаа эрьедэ, Хатан гэгшэ голдоо, Хара далайнгаа эрьедэ бусажа ерэһэниинь тэрэ бэлэй. Гурбан һайхан хатандаа Гэсэр хүбүүн гурбан толормо ордон үргөө бодхообо. Һанаа сэдьхэлэйнгээ дүүрэндэ Гэсэр хүбүүн: «Тэнгэриин наран һайхан гү, Түмэн Жаргалан һайхан гү? Огторгойн наран һайхан гү, Урмай Гоохон һайхан гү? Алтан наран һайхан гү, Алма Мэргэн һайхан гү?» — гэжэ хонгёо сэбэр хоолойгоор дуулаа һэн гэдэг.